Fasìn un zûc. Scoltait lis indicazions che us din e scuviergêt cuale besteute che o cjatais ta cheste imagjin. Par esempli, se us dîs: "Cirît cuale besteute che o viodês in bas, a man drete." In bas a man drete, cjataiso: un, un cjan. Doi, un poleçut. Trê, un gjal. Cuatri, un cunin. La rispueste juste e jere la numar doi. In bas, a man drete, al è il poleçut. Vêviso induvinât? Brâfs! Cumò provait a induvinâ ce besteute che e je in alt a man çampe. Un, il pes. Doi, il mus. Trê, la copasse. Cuatri, il cjaval. La rispueste juste e jere la numar trê. In alt a man çampe si cjate la copasse. Continuait a stâ atents. Cjalait in bas a man çampe. Ce cjataiso? Un, un gjat. Doi, une piore. Trê, un pes. Cuatri, une vacje. La rispueste juste e jere la numar trê. In bas a man çampe al è un pes. Vêviso induvinât? Brâfs! Par finî, ce isal in alt a man drete? Un, il cjaval. Doi, un crot. Trê, un dolfin. Cuatri, une gjaline. La rispueste juste e jere la numar cuatri. In alt a man drete e je une gjaline. Vêviso induvinât? Brâfs!